A Sociedad Femenil Ruth Noemí yet Congregación Peniel b'ay aldea El Turinger hoq cha' oxeb' culto especial de aniversario yet fecha sábado 17 y 18 de enero yul ab'il 2026 ti'. Yorail culto, 7 de la noche, 9 de la mañana y 1 de la tarde. A maktxel hoqon kuyon yin q'anej Komam Dios, aton licenciado Marcos Diego Marcos, hoq tit b'ay Iglesia La Gracia de Dios b'ay Soledad. A maktxel hoq b'itni himnos especiales, aton grupo Emanuel, hoq tit b'ay aldea Pojom b'ay Yichk'isis. Asan Jesús, asan Jesús, ch'an hoq kolb'anil hej. Kax hoq b'itnoq k'apax coro femenil yet sociedad tu'. Awteb'il masanil heb' creyente k'al heb' man creyenteoq ay skawilal congregación tu'. Kax ay loj hoq aq'lay b'ay masanil heb' hoq ayjoq yin ayilal. Hoqxa hex jechb'anej, xhi Sociedad Femenil Ruth Noemí.